Hola, ¿qué tal, amigos? Sean todos bienvenidos a este video. En esta oportunidad tengo el gusto de presentar el partido de Siete Perros versus Los Pinos, directamente desde el estadio Llano Iguana de la comarca Ngäbe. Espero que lo disfruten y comenten. Canal de Siete Perros tiene seguidor. En redes sociales, en Facebook y en YouTube. Esto es todo. Gracias por ver el video. Suscríbete. Chao.